Hello guys, tua hi East Coast Park a ka um uvin, chi medicine ho. Alu malcha me. Chu dragon fruit. Hi. Coriander chu, chu kit na lang, ai khan koi tau ti van. Awa chu ngalai chu. Hawai ji dong. Koi tau. Lang nga tang. Aunty lang nga o. Chi thim nu. Tuni na lunggel ga ase yo nop na sa om. E chi dan he. Amun he. An ho me. Hoi, Pining, zo zo a ka bol. Tuni zo zo a i bol. Ni chin do ha i bol in tin. Taxi i to so a. Hoi, Pining, to to tau, to to tau. A tin ni kong zu ka khet do the tu lo. Aman to a thom atam lam ka hello to aman nong ka do lo pi. Vai nu nga he ma ho tu 12 dollar ne ko tu 17.50 ka pe o. Brain a i ga pe te lim te lom lom. I love you. I love you, hoi pi. Alu to, alu to, spring onion. Chukhuk, patikhom. Patikhom chu Meitei pao ha. Coriander. Coriander, Meitei pao chu. Cha ka man lo ni sei pao ha, coriander. Meitei pao ha, maroi. Ama hon patikhom ati ka so. Maroi jong ti va, ti kom no ti. Ahoi chu le Meitei a ka mat lo du, coriander leaf ahi, i pao va. I pao va coriander leaf. Chang ni ham tha tha. Malcha pom in lang malcha. Ade chu thilaya ina. Korea te jong hung e. Korea te tha. Alu malcha me. Ei mi alu malcha me. Tuni 16 March de, ka bo ka le. Tuni 16 March 2025 mo. Ai, lang sanga he khat. Kik. Ni chu chu tham kha ya. Ni kha dau. Ni kha dau. Lhagao tarik som le, lhagao ni som le ni gup na ti na. Som le gup. Everyone. Tuni nikho 16, lhagao kum 2025. Nikho ahi in, keiho la a dinga aunty Nuning ama hin, kum khat sunga hi maicham nikho khat hi ama dinga atum be a akisem nikho ahi in. Hiche nikho chu tuni a kahin man khom diu ahi in. Loi le gol to, dinga chu program jong neocha kahung kisem uvin, chomcha kahung nei diu ahin. An neh khomna kahin nei khom ding u ahin, video hi aban ban a ina vet diu ahi. Ating le, malcha me jong tomtah kasem uvin, me jong ajat jat ei thinglhang me malcha pom jong uvin. Ka neh diu hi ahi, ahile bongsa vohsa hile akilom e. Chi mi jousen kana ngah le lungsetna pat na hin. Kana ngah le nikho chu tuni hi ahi tai. Ajou ding le, ikimanchah na diu chomcha khat chu. Sala ipi ho san ta be me. Hey! Chi malcha me. Chi me po. Chi malcha me. Chi jong vohsa po. Chi jong vohsa po. Chilo, chilo, min kilo ham ta langa. Chi si. Hiam ha. Ei mi salad. Singju lo, ei mi salad. Chi malcha kem se. Hiam le lai ko koi tong. Choi, tuni ka neh diu jouse. Joy! Ima nen polo ham. Chi kei bu hin cho tele, ei mi salad. Hi, Nem. Hi, Atim. Hi, Singboy. Miss Singboy. Ne min tu hin vohsa val ti tai. Ga. Chi, my master dei nu. Chi, Singboy. Da pul dou la nu. Hin jo teng le reels a, ahin photo kitoh la khat kasa a, katho sa di. Jingkah pa ni thei mo mo te. Cho hi ka neh val ahi tai. Koi tabang East Coast vel a um ahile themkhat nang neh thei hi aval a. Sum chai vin la. Igol kiho to pe, amol lu te tem te ti lo na. Em ka khat ni he tam tam na la ya, sa me bo. Sa tui vang me na. A tui jong al thet jeng hi. Him nu nei kap he ta sa se se abu ni kichol pe na in che. Mani nga ka kichol pe. Recess pe hi na ma ding a. Kan tu. Ma ho hi le, a kiphalam ho. Phalam, phalam. Lhingboi ho kiphalam jin. Na hoi se upai em lo. Upai lei ta. Phata in in ka. Phata chu ka va lai te ka kap nam Lhingboi. Te hin, Marla khat kong sa te hin. Ama jong hi ka jao so hin lang. Ka ma ka si ngam nu nu. O di ka ma ngai em nei che in. Ko nga thi ma la sa. I lom na ding ani po chun. Val dang mi pan sun em ro. Thank you. Pathen anga maicham simna, kipana maicham simna ho le, abela, ahung hung ding, kum ho jong Pathen in dama, kum kum ki na kum ba ki ho. Tunia hung jouse, nabonchauva kakipah e. Nangho jong nabonchauva Pathen in nabonchau tah in. Psalm number 73:28, verse 28. Kei dingin vang, Pathen kom na ja um jing hi, thil phapen ahin, na thilbol ho hi kaseidoh theina dingin Pakai, Pathen nangma kiselnan kanei tai. Pathen in athutheng isimnau phatthei eiboh peh hen lang. bo bin thei nang.